तो आप मन ला मैं हा आज अपन सगाई के अंगूठी दिखाहूँ, है ना। आप मन सगाई के वीडियो जरूर देखे होहू, लेकिन अंगूठी नहीं देखे होहू, ओकर कारण ना। नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। स्वागत है फिर से एक नया व्लॉग में। तो संगवारी हो, आज के व्लॉग के शुरुआत हमन लगभग 12:30 के आसपास करत हन, है ना। आज टाइम मिलिस तो सोचे हूँ कि मैं आप मन के लिए थोड़ा सा वीडियो बना दूँ करके, काहे कि मोला टाइम मिले नहीं ना, समय के बहुत ज़्यादा वो है, ओकर कारण ना मैं हा चल आज, और घर में कोई भी नहीं है, मैं बस अकेला हूँ और बाबू, दोनों कोई बस हन घर में, और बाकी मन हा गाँव गे हे, मतलब कुछ कार्यक्रम हे ना, तो सब मन गे हे। शाम तक के, मतलब 7-8 बजे तक के आ जही ओमन हा। तो सोचे हूँ चलो वीडियो बना लेत हूँ, टाइम मिले हे तो। अब फिर आराम करहूँ, ओकर बाद शाम टाइम वीडियो बनाहूँ करके बोलहूँ, फिर काम हो जाही मोर, और बाबू भी परेशान करही। अभी थोड़ा खेलत हे ना इहाँ, मतलब लाइट वगैरह लगा हों ना, फिर देख देख के हंसत हे। तो संगवारी मन पहले वीडियो में बोले रहिस कि ज़्यादा मतलब मेकअप करे हस टाइप के बोलत रहिस मोला, तो मैं बता देत हूँ कि मैं ज़्यादा मेकअप नहीं करूँ संगवारी हो। मैं आई लाइनर, मस्करा कुछ नहीं लगाऊँ, बस मोर लिपस्टिक बस ज़्यादा रहथे, काबर कि ना मोर शुरू से आदत है कि डार्क वाला लिपस्टिक लगाए के, ओकर कारण लगथे कि आप मन ला मैं ज़्यादा कुछ मेकअप करत हूँ। और ना इंस्टाग्राम में, मोर इंस्टाग्राम के आईडी हरे भारती देवांगन सीजी व्लॉग करके हवे इंस्टाग्राम के आईडी, जाके आप मन फॉलो कर लुहू मोला। और आप मन ला जो पुराना वीडियो देखना है ना, मतलब जब शादी नहीं हो रहिस ओकर पहले के, तो आप मन वहाँ जाके देख सकत हो वीडियो ला। और कई बोलत रहिस कि आई लाइनर काबर नहीं लगास करके, काजल लगाया कर ना, अच्छा दिखही करके, तो कुछ कारण है संगवारी हो, ओकर कारण मैं नहीं लगा। मतलब हमर देवांगन कुल में ना ज़्यादातर काला कपड़ा, काजल ये सब नइ चले। अऊ हमर मतलब हमन ना देवांगन हरन, लेकिन गोत्र अलग हरे। हमर सोनपरेत हरे गोत्र, तो हमर में ना काजल नइ चले। और प्लस बाबू के में हमन ह जो टीका लगाथन ना, वो काजल के नहीं लगान, हमन नील के लगाथन। काजल चले नहीं ना, ओकर वजह से नील के लगाथन हमन ह। और मैं ह भी नहीं लगाऊँ काजल वगैरह ना, काला कपड़ा नहीं पहनूँ। और एक साड़ी पहने रहों ना, वो ग्रे कलर के रहिस हवे। अब कमेंट कर दुहू, ओकर वजह से मैं पहले से बता देत हूँ, है ना। तो एकर कारण पहले से बोलत हूँ मैं हा, डाउट मत रहे, एकर कारण मैं पहले से बोलत हूँ आप मन ला। तो आप मन ला मैं हा आज अपन सगाई के अंगूठी दिखाहूँ, है ना। आप मन सगाई के वीडियो जरूर देखे हो, लेकिन अंगूठी नहीं देखे हो, ओकर कारण ना मैं सगाई के अंगूठी दिखाहूँ आज के में। तो आप मन मेकअप करथस करके बोलत रहे हो ना, तो ज़्यादा कुछ नहीं रहे, सिंपल रथे। वो लाइट वगैरह लगा हों ना, ओकर कारण ना थोड़ा लाइट आ जाथे, ओकर कारण दिखथे कि आप मन ला ज़्यादा कुछ मेकअप कर रहे हो, सिंपल रहे हो। अगर आप मन ला डाउट हो ना, तो हमर घर आ जाओ और घर में देख लू, है ना। थोड़ा सा वीडियो बनाना रहथे, और वीडियो ऐसे सिंपल थोड़ी ना बनाबे, थोड़ा सा मेकअप मतलब क्रीम पाउडर जो भी है ना, ओला लगा के ही करबे तो थोड़ा ठीक लगथे, वीडियो की क्वालिटी थोड़ा अलग आथे, है ना। तो ओकर कारण। तो चलो संगवारी हो, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करों आप मन के, वीडियो स्टार्ट करथन। तो दिखाथों मैं अपन सगाई के अंगूठी ला। तो वीडियो में लास्ट तक के बने रहू। और जे मन हमर चैनल ला सब्सक्राइब नहीं करे हो, ते मन सब्सक्राइब कर दू, और पसंद आ जाही तो लाइक कर दू संगवारी हो। तो वीडियो ला स्टार्ट करथन। दिखाथों मैं अंगूठी ला अपन, पहले अपन मतलब हस्बैंड के अंगूठी ला दिखात हों, जो मोर मायके साइड से मतलब मैं हा ओला पहनाए रहूँ ना, वो वाला अंगूठी ला दिखात हों आप मन ला। ये दे छोटे से डिब्बा में हवे। वो ह ना एक भी बार पहने नहीं हे, मात्र सगाई में ही पहने रहिस अपन अंगूठी ला, ओकर बाद से और पहने नहीं हे ओ हा। मतलब वो बोलथे मैं पहनहूँ, ओकर बाद गिर विर जही या ऐसा करके ना, ओला डर लगथे, ओकर कारण नहीं पहने। और मैं हा ना कहीं जाथों ना, मतलब गाँव वगैरह कहीं शादी वादी में जाथों या कुछ कहीं फंक्शन में, तो मैं हा पहन लेथों, मोला अच्छा लगथे काबर के। देखो एकर सगाई के अंगूठी कैसे लगत हे, कमेंट करके जरूर बताहू, है ना। जूम करके दिखाथंव आप मन ला, निकाल के दिखाथंव तो अच्छा दिखही। और ना एकर ना मतलब जे टाइम में पहनाए रहे हूँ ना, तो मैं हा साइज वगैरह मतलब मोर भैया हवे, मोर से बड़े भैया हवे, तो ओकर ही मतलब हाथ के साइज के ना अंगूठी ले रहे हूँ मैं हा, तो एकर में ना थोड़ा ढीला होगे वो वाला हा। तो ये देखो सगाई के अंगूठी कैसे लगत हे, बताहू एला कमेंट करके, है ना। यही हरे एकर सगाई के अंगूठी, सोना के हरे। अरे हाँ, डबल धर लिस। साइड में सोआ हों ना, मैं वीडियो बनात ले देखत हवे, परेशान नहीं करत हे आज। अब सो एक जान होई ना तो परेशान करही। तो ये मोर मायके साइड के हरे, मतलब मैं हा पहनाए रहे हूँ देवांगन जी ला, ये वाला अंगूठी हरे। त कैसे लगत हे ओला बताहू संगवारी हो। और दिखात हूँ ये साइड की अंगूठी ला, जो मतलब मोर हस्बैंड ह मोला पहनाए रहिस ना, वो वाला दिखात हूँ आप मन ला। देखो, ये वाला बक्सा में रहिस हवे, डिब्बा में। बहुत ही प्यारा लगत हे डिब्बा ह। डिब्बा ल भी बता देत हूँ, अच्छा लगथे ना ओकर कारण। ये देखो, ये वाला हरे मोर सगाई के अंगूठी। देखो, यहाँ पास ना फूल लगे हेवे, जो नीला और लाल कलर में हेवे, छोटे से बने हे। देखिए, आप मन ला दिखत भी होही ये दे, है ना, तो छोटे से लगे हेवे। और अच्छा लगथे पहिने के बाद, पहन के भी दिखात हूँ आप मन ला। और ना मोर ये ह ना ढीला होथे, काबर कि ना एमन ह, मतलब मम्मी मन ह ना, जब सस्ता रहिस ना सोना, तो फिर पहले से ले ले रहिस हे बोलथे, है ना। मतलब कई झन मन होथे ना, पहले से मतलब ले ले रथे। अब बेटी बेटा तो हे ऐसा करके, तो ओमन पहले से ले लिस। हमन ह ना, जब सगाई के डेट फिक्स होइस ना, तभे मतलब सगाई ह एक दो दिन बचे रहिस, वैसी ले रहेन ना हमन ह। तो ये देखो, मैं पहन के दिखात हूँ आप मन ला। थोड़ा सा ढीला होथे मोर में, ये हाथ में ना, ये वाला हाथ में पहनहूँ ना, तो डर रथे कि कहीं पास गिर जाए, गिर जाए ऐसे टाइप के। तो मैं ये वाला हाथ में नहीं पहनूँ, काबर कि देखो, बहुत ही ढीला हेवे। और ये वाला हाथ में थोड़ा सा टाइट होथे, मतलब ठीक फिक्स जमथे ये दे। तो यही हाथ में पहनथूँ मैं ह, फिलहाल के लिए। और लेकिन बोलथे भाई कि ये वाला उंगली में नहीं पहनना चाहिए, ऐसा करके बोलथे, लेकिन मोला उतना पता नहीं है, तो मतलब हमेशा के लिए नहीं पहनों, थोड़ा बहुत कहीं जाथों वाथों तभी पहनथों मैं ह, है ना। तो ये रहिस हे मोर सगाई के अंगूठी, कैसे लगिस हे ओला बताहू। ना बाबू, सोनू। हाँ, वो हाँसत हे। तो ये वाला ला ना मैं ह, आप मन ह जो मोर हस्बैंड जी की व्लॉग में देखे होहू, मतलब बर्थडे गिफ्ट मिलिस वाला, तो ये वाला बर्थडे गिफ्ट मिलिस मोला। और ये वाला ला ना मीशो से मंगाए रहे, मोला बहुत ही अच्छा लगिस हे। तो फिर आप मन ला कैसे लगत हे, कमेंट करके बताहू। और आप मन भी मीशो से मंगा सकथो, बहुत ही कम प्राइस में मिलिस हे मोला, तो आप मन भी मंगा सकथो। तो संगवारी हो, आज की वीडियो आप मन ला कैसे लगिस हे, कमेंट जरूर करहू। और आप मन बोलत रहे हो कि आपके हस्बैंड के बिना वीडियो अधूरा रथे, मतलब मजा नहीं आए ऐसा करके। तो वो बात तो है संगवारी हो कि मतलब कपल रहे ना, तो वीडियो कुछ दूसरा रथे, है ना, हंसी मजाक होते रथे। और हमर ऐसे हवे कि हमन ना हमेशा हंसी मजाक होते रथन, है ना। तो फिर वो थोड़ा ना बिजी हेवे, और ना थोड़ा ना ओला ना व्लॉग बनाए के इच्छा नहीं करत हेवे। कभी कभी बना देथे बाबू के मिनी व्लॉग, लेकिन पता नहीं ओला इच्छा नहीं करत, ओकर कारण ना थोड़ा से व्लॉग बनात नहीं हेवे। और काम भी एकदम ज़्यादा हो जाथे ना, ओकर कारण भी हरे, है ना। फ्री रहतिस ना, तो ओला इंटरेस्ट भी रहतिस कि चल आज मोर वीडियो बनाना है ऐसा करके, थोड़ा बिजी हो जाथे ना, ओकर कारण वीडियो नहीं बना पाए वो ह। तो लेकिन मैं ह बोलत रहत हूँ ओला कि वीडियो बनाए कर करके, कम से कम ना 5 मिनट के ही बनाए कर, लेकिन बनाए कर ऐसे करके बोलत रहत हूँ। तो हाँ, हाँ, ऐसा करके बोलथे। तो आज के वीडियो ला यहीं तक के रखथन। ये दे हाँसत हे। थोड़ा सा आ जा ले लल्ला, वीडियो में आ जा। छोना बेटा, ये दे छोना बेटा, इधर देखो। उदी, हेलो, जय जोहार, जय जोहार। अरे बाप रे, बाप रे। तो संगवारी हो, आज की वीडियो ल इतना ही रखथन। बहुत ज़्यादा गर्मी हेवे और पंखा भी बंद है ना, आवाज़ है, ओकर कारण मैं पंखा बंद करे हूँ। तो वीडियो कैसे लगिस हे ओला कमेंट करके जरूर बताहू। मया दुलार बनाए रखहू, नेक्स्ट आप मन के डिमांड के ही वीडियो बनाहूँ, धीरे धीरे करके बनाहूँ संगवारी हो। और तो वीडियो ला एंड करथन। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।